Qui va dîre ène sacwè qu'èst sèl, qu'amai, dins ç' pîse di Walonîye, c'èst qwè qui va s' prodjîre. C'èst tindre, bia, pus d' mins, i fêt tot soûl, a n'in côté, car a bistrî, i lèye, a n'in côté. Bon, lès Slugs ont fêt brâmint dès tchansons è walon, hin, èt il ont fêt Eric Erac. Quand tu mets ça, Eric, Erac, on va squatter le baraque, Erac, Eric, on va squatter le boutique. Ils ont fait une chanson là-dessus, et ils ont fait une chanson qui se nomme Côp d' pougn, voilà. Et après, ils ont fait d'autres, mais je ne vais pas dire ici parce que c'est one miète plat, disons. Dji vos dîre, c'èst ça, èt dji traque come dès bafus, mins dji sé qu'i gn-a dès fusards qui nos foutront dins lès reuwes. Atoû, t'âras pus qu'a brès, quand tu compéreras mon frére, qu'on t'a vèstî dè crac, qu'on t'a vèstî dè crac. Èt adon, l' André, qu'èst rèvôye, li bon Diu l' mète en pés, il èsteût fwârt po s' rinouv'ler. I n' fieut mâye deûs côps l' min.me. Èt i cache tot l' timps à s' rinouv'ler, fé dès novèlès-afêres. Èt voilà, on-z-a d'djà yeû one tchanson da lu, Vint dèl Corone, èt i gn-aurè co après. I gn-aurè co, i gn-aurè co d's-ôtes, plutôt. Lès tîdjes, bon, vos-avoz vèyu ç' qui ça vout dîre, vos conèchoz bin ç' mot-là ? C'è-st-one vôye dins lès campagnes, sovint avou dès wazons, enfin, lôdje. Èst-ce qui vos conèchoz one ôte tchanson walone, c'èst ça, al finale, qui cause dès tîdjes ? On s' sèrè al min dèl pôésèye, a pâyî d' fé dès rayes d' clârs. On s' rèzîrne po dès tchitchès, li coûp so l' tèrisse dè cwèrbas. Mins qwand l' père èst moussî d' pleûveû, li rètèt sès cwârts dè cwèheûr, a scrîre lès houlas so lès steûles. Rimète vint lès playes dès maleûrs. Dj'a vèyu cène sola, èl poussîre di sèrè. Qwand a scrît qu'i r'dîjeût, fleurit sès dôrts. Dj'a stî nifter dins l' bibliothèque èt dj'a r'trouvé çouci, c'è-st-on p'tit, c'è-st-on lîve qui s' lome Lès hoûlås d'zos lès steûles, vos-avoz ètindu qu'il è cause dins cisse tchanson, da Jean Rathmès. Èt c'è-st-on scrîjeû, dj'aleûve dîre lîdjwès, mins pus Sèrè, dji wadje. Èt c'è-st-on fwârt bon lîve, qui n'èst nin come on-ôte a ç' momint-là, pace qui po ç' qui dj' sé, c'èst l' prumî côp qu'on scrîjeût dèl powésîye su lès-ouhènes, come on dit là, lès-usines, lès fabriques, su lès cîrs, lès ciéls qu'èstin.n' nwârs, su lès vikèrîyes dès-ovrîs, qwè. Èt c'èst di ça qui l' tchanson cause, Lès hoûlås d'zos lès steûles. Si vos n' savoz nin ç' qui ça vout dîre, a Nameur ou a Châlerwè, on dîreut Lès hûlaus d'zos lès stwèles. Dèdjà, tote li powésîye èst dins l' tite.